तनक वार सुत्ता। अक पजे। इंका मुन्ने। एकदम रेडी है। ठीक है। कलियट ता। हाँ, इदु तंगई। हाँ। ताक्सी। ताक्सी। हाँ। ए, वा। काय की तमा। गौरी बाई। हाँ, आनि मना, इगे सूड़ा, इगे सूड़ा दादा, इगे सूड़ा। धीरा धीरा धीरा। आना पेश मानो आना। दादा, जरा बजर का नहीं। जरा। जरा ये पीरियड में।